有没有？Caay pitoor to, 这个叫做 o ngodo to to'as. 有一定的顺序，它不会 pacefa', hatira ko tanesetes no mita misa'Amisay. Saka to fafahiyan i, Limecetan. O nian kami haw. Mamalainaan. Man kiso. O, sa. Man sa ko nian? O no, i. Itini i nihang no mita ira ko i, sa, i. Adihay kina i itini. Lako ni Potong. So'elinay i limecetan no fafahiyan kami haw. No hapinang kami, tanaman kami kay. Tapi ngahan ko so'elinay, limecetan kami. Sa so'elinay to. Mala pihaw, ina to, 你有结婚了吗？还没有结婚，怎么会啊？ 那个，所以，那你看，一看就知道这个是你这个 Pangcah，你是 Pangcah 的未来的这个掌管，他一定，这个你一定是非常想要掌控你的老公啊，未来。当然不念。 哎，这你说什么？咦？哎，这样没有反应嘛？你都没看过这个没有？是那个没有？哦，什么奇怪呢？妈妈摆在那上说，你都没看到，咦，这个没有？ 咦，这个不盖一个没有？Cecay ako no i tiyaw niya. Tano, 这个我们很重视的，应该是一三。Agapi, mahapinang to kami haw, hatiniay to sa ikoray sa to i. Mamomamoan. Hatiniay. Asa sa itira, sa itira loma'. Sa ko asa sa loma' ka. So, adihay ko. So'elinay. Saka mahaen, ira sa ko mama no kapah a pasowal to wawa, a pakarongay hamanen a midipot to mamomamoan, 母系社会很清楚, itini kami haw i, mahapinang, saan i, o mama no kapah a midipot sa, kira sa, ira ko hatiniay ko likakawa no ngiha' no mita misaPangcahay. Hatiniay ko no mako a pasifana'en, 表示可能语言，年纪曾经节, mitira i 大陆共匪, mala mapakaalay to no, no 博士 itira i, ira pikikiw, o roma ko na pikikiwan, mikikiw ato sa, 也写。 Ira sa ko hatiniay mama no kapah a midipotay to, a midipot to niyan o limecetan. O, kirami o mamomamoan han kami haw, awaay itiniay ko na, 不可能在一个句，一个单字的后面再 kasasa ko hatiniay hananay. 这个是 hatiniay ko likakawa no kasangasangasaw. Nira ko hatiniay a likakawa no mita, itini kasangasangasaw no icowacowaay a niyaro' a mahapinang, matongal ko tanes, so'elinay o misaPangcahay ko hatiniay saan. Haw, tala to kita. Ko hatiniay ko sa'ayaway, pasowal to hatiniay pakayni itini haw. Lasiway ko honi, cisela cinakaw, o lalengatan sinoPangcah. Itini sa, 阿美族复原地上，我是从网络，他说都兰，都兰3500年，这个是直接，这个是官方的，有这么多吗？ 但是他说 Cilangasan，他说 Cilangasan，Atolan，很奇怪，Atolan fa'inayan 还是怎么样，还是 fa'inayan 都是 Atolan，所以这个 salakalakan。 对，但是 Atolan 没有少啊，这个老老的都发音。Saka han, hatini sa, kira 'etol han i, misa'etolay, mafana'ay a matayal ko mita misaPangcahay, o fa'inayan. O malikecay kita o mafa'inayan. Mafana'ay, mahaen ako, misolinga' ko omah ako hatini. A pasowal to fiyaw no mako, o roma finat, ngasaw, hatiniay ko katayalan no mako. A pakowah tona tayal kira sa, sanga' to 'etol. Cipocesay ko tangilan no roma a finacadan saan ko. Misa'etol han ko 'etol, saan kira sa. O roma ko sasowal no roma a caday. Naw, o Pangcah, hay sa, misa'Amisay ko 'orip no mita. Cima ko matatodongay? Ma'araw ako to 'Amis, saan. 'Amis sa, mahaen kira sa. Saka han, o ma'araway ko tini kami, ira ko i pie, ina ko niyan i. Kimanan ko niyan? Niyan sa, 'Amis. Ina ko mahaen? 'Amis. O 'Amis sa, 'Amis. Ira 停顿嘛。No patak sa niyan. I can't. Ira 停一下 ko niyan yo. So, so, so. 'Amis sa. Niyan i, niyan o mama, o kalas no niyaro' ko niyan sa, kono kapasan, niyan i kami haw, ayaw i kami haw, roma niyan. Mama no kapah. Ay, kora ato niyan kami haw, cekal sato. So, 'etol. Saka no mita mihaen to niyan tayal. Pakafitan sa ko niyan, o mama no kapah, a pasowal to wawa no niyaro' ato ngasaw kami haw. Hamaanay no, o mama no kapah, a pasowal to wawa no mita a midipot to fafahiyan sa. Ira ko hatiniay. No. So itini kami haw i, so'elinay hakini saan, Pangefaran. Pacifaran. Pacifaran sa. Ma no han ko citay sa. Sasiroma sa ko anini misolinga'ay to tilid. 要文字化. Awaay to. Ni, ya. Sa hatini, ano minanam kita to hatiniay a tilid, anini kami, 要文字化 sa. Nanay itiniay. 眼看口出，耳听手写。Ma'araw no wawa ko hatini to, tangsol sa a pangiha, saan ko mako a piharateng. Anini sa ni, cima ko mafana'ay to 'Etolan, Pacifalan. 我怎么不会念啊？所以，ano no mako pa mitilid ta kira, Cilangasan. Sa maan no mita mitilid? Ano misolinga' kita to anini a masangas ongo, so, o demak no pakayni to kasangasangasawan haw. Nanay itini ko satapang kita a mipalowad saan ko ci Sowal ko fangcalay a pangiha, Cilangasan. Deni, 'Etolan. 'Etolan, 'Etolan, 我要加一个这样。 好，应该是这样的一个方向。Sa ko mapihal to kira sa. O sowal ni, pinaay ko kasangasangasaw no kasasiroma a ngasaw. O sowal ni 李黄英明老师。好，何必呢？44个。O no mako a cingangan i, paharaan. Hara, palbi, halifotingay. O hara, saan ko ingocil. O hara, halifotingay kiso haw, sa so'elinay to. No mako to foting kami haw, itira no mitahka to, no katahka kami haw. O no mako kamo ko mani, o fongoh, hara. O ikor, hara, dengan to fangcalay kakaenen a pa'ini to lafang sa, niya makirasaw. Hatiniay ko sowal ni ina ko kirasaw. Hatiniay kasasiromaroma no hatiniay o ngasaw hananay. No ira ko hatiniay a ngangan no kasangasaw. O fafahiyan ko pitooran no mita, o 'orip no mita misaPangcahay kirasaw. O taha, hacela cangra i to romaay a pala. O adihay ko mafolaway a tayra. Ya. O so'elinay haw, itiniay kita, o maan ko so'elinay a 特殊的情形 sa, malecad to ra raranges, mo raranges, 像 pa'anifong, 有很多的都是有什么特殊的地方， 有这样的情形，会有不同的一个诠释方法。Caay kalecad ko pa'ini kira saw, malecad to adihayay ko kasasiroma, o pitengil no mita, ano malalitemoh ko kasasiromaroma no finacadan kami haw i. Ira sato ko moraraway a pitengil no sowal, malecad to Pangcah ato 'Amis, masamaanay ko hatiniay pisatapang no hatiraay a Pangcah, mang Pangcah hananay. Pangcah. O maan ko Pangcah. Tayni ko, tiya o radiw no wawa kami. 白浪滔滔，我不怕白浪。Tayni a sa'atiya, tiya ay kami 白浪, tayni comotay kami haw i. Tayni, talaw kami. 白浪滔滔，我不怕白浪。Malitemoh na tayni, cowa ay, tayni ka sa'ayaway, icowaay kita, niya, icowaay kita a maro'. O sowal kami haw, Taywan hananay koniya kami haw i. Itini i Taywan hananay, ma'araway ko nohoni, Taywan hananay, ano Taywan koniya haw. Icowaay kita maro' sa'ayaw. Itiniay i sawali, 应该是在西部地方。 O no sowal no sa'ayaway tano kira saw to hatiniay. Na mato'ato'as to kami haw i. Itiya ci Sera a ci Nakaw saan kami ko sowal. Itini Cilangasanan saan. So'elinay haw, itiya ho pasowal ci Nakaw ci Seraan. Cima, Nakaw ko rayan a. Ci Sera saan ko fa'inayan ta haw. Malecad ci Kacaw. Kacaw. O no wawa ko ci Kacaw kira saw. No makiki han mitili kira saw i, matokaay. Ya, pacamol han ko to kin sa, sa siway. Kacaw, kakincaw. Kacaw. O sa, kakincaw. Mayaw sa, masangyaw sa, kira sa. Itiya ho kami haw. Hatiniay. Itini kasaniyaro' kami haw i. Mato'ato'as to kona kaying, ci Sera ato ci Nakaw kami haw. Mikilim ho kita to ta so'elinay a niyaro' no mita sa. Ya, a pasitimol to no miso, mako i, pasi'amis mako sa. Mitala to i, pasitimol kira sa, pasitimol ci Nakaw. Pasi'amis ci Sera. Kaliyo sa to tayni kira saw. Tini sa. Tini to i sawali kira saw, tini i 西岸平原. Malitemoh to kami haw i. Tini to kira saw paka'araw ci Sera to, wa. Tayniay tini i. Itini i riyar mingoyay ci Nakaw kira saw. Wala! Ma'araw ko kaying sa, ma'araw kira sa. Kira saw. Haw. Aya, sa, 就是这样。因为 hapinang, ito a miheca, a malalitemoh haca talaga miheca. Nani, ina to, aya, ma'araw 这个是，这都不敢。再把这个一听，呀，就这样，就结婚了。 Malalamo to 什么算呢？你们讲婚姻？不知道。要么啥在跟慢慢讲。后来的这一种的情形，后来的情形之后呢，越来越多人进来之后呢，为什么 Pangcah？Sa, ira hatiniay Pangcah sa. O Pangcah nanay, 你好, nani cowa nanay payrang i. Mamanay aca. Pan, 你好. Fangcal to, fangcal, fangcal. Cipo cecay ko tangiraan niya payrang. 你好, fangcalay to, fangcal, fangcal. 你讲 fangcal, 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 na fangcal sa. Iraan ko kasi mitengil no mita to hatiniay sowal, payrang. Payrang sa, payrang sa. Ira ko hatiniay ko, ira ko hatiniay likisi no mita misaPangcahay. 所以 hatiniay ko sa, o ta, 那么多，44，蔡教授、蔡先生所研究出来的，其实还不止。 再跟他说，要多少上，ira ko hatiniay pi, kilima ko itini 网路 kira saw. 那么多。刚刚你按照你黄老师好，我就不想再讲了。Kasasiroma no ngasaw 这么多啊，那么多44个。 Anini i kasaniyaro' hananay kami haw, ira ko kasasiromaroma, naw a malaklak to ko ngasaw. Naw ma, itini kaliponan, tayni to ko Paylang, itini to ko, itini Taywan, malaklak sa ira sa. O. Ira ko hatiniay, o roma to kami haw, itini kasaniyaro' hanay, ira ko malata'ang hanay, ci Taman, ira ko ci 不同的这个氏族 a ngasaw 住在一起，不合处理。O tosa to kami haw i sangay, so'elinay mikilim to so'elinay Pangcahay a 'orip sa, ta cowacowa. Mikilim to kakayalan falohay a pala sa. 就会这样。所以呢，到底 kita o misaPangcahay o ngasaw hananay, o ngasaw han no mita, o hamaanay ko so'elinay a ngasaw no mita. Malamlamay kita, malamlamay to, 都已经混合在一起。Anini sato, naw mikalkal haca kita masamaan o ngasaw, o Pacidal kiso sa, o ci Lipongan kiso, Lipongan kiso, o Celoh. Celoh, o Celoh hananay, o niyaro' ta. O Celoh han o niyaro', kirami itini i niyaro' nami adihay ko kasangasaw kira saw. Hay. Adihay ko mahaenay kira saw. Itini o no mako piharateng anini. Naw, miharateng haca kita to hatiniay o ngasaw no mita hakini sa. Miharateng ako to niyan. Itini kasaniyaro'niyaro' no mita, misa'Amisay, misaPangcahay, adihay ko lisiki, adihay ko nananamen no mita. Nanay itini ka, o so'elinay a taneng no mita, masatakay no mita a ma'orip a taneng kami haw. Nanay nian ko o papi, paini no mita o to wawawawa no mita saan ko mako a piharateng. So'elinay to, o no mako anini, halafin to pacagay ko to mako pacagay kira saw. Halafin to mafokil to sowal no Pangcah kira miyan sa to pi, o ko mato'a, o Pangcah itini i Ilan. Tanamen ko Ilan ci Makiya ci, 我们的宜兰县的新竹法院很漂亮的几，一个新的语言。 Kira mipalita cira 都是用 o no Kowaping ko sa cira kira saw. O no mako anini itini i 佛光大学. Niyam anini pakami a pa'orip kami to wawa no mita to hatiniay sowal hananay kami haw i. Ano caay kita a marikec, ano caay kita a mafana' to sowal no to'as no mita, no caay kafana' kita, na icowaay kita a ngasaw saan kami haw i. Malacad ko kero no mita misaPangcahay. So'elinay a kero, masamaanay ko kero no mita. Masamaanay to, mahaenay. Mahaenay ko sakolong ka. 还在呢，还是这样呢？就 malacad 呢。 哦呀那呀呀，哦哈呀，哦呀那呀，哦呀，是这样呢，还是这样？这个是这样，欢迎，欢迎，全部给你，你要吗？ 喜欢吗？我给你了。Mahaenay ko foting no mita misaPangcahay, kira ko ngasaw no mita. Kira mipaylang to kami, mahaenay to ni. Kinca, ay, kinca, aka, kin. Niyam to sila ko hatiniay sa. No hamaanay no mita misopot, miso'elinay a 'orip no mita. 这个就是 so'elinay a 'orip no mita, so'elinay a taneng no to'as no mita. Itini kasangasaw kami, hamaanay no mita a miliyaw haca to so'elinay a 'orip no mita. Iraan ko sapaini no mita to, so'elinay a 'orip no mita saan ko piharateng. Haw, itini to i, kasaniyaro', kasangasaw hananay, iraay ko kasasiromaroma no caciyaw saan. Malecaday ko, malecaday, o polong. Ano niyam itini, itini talawasaway, itini to i, itini sa'amisan, rarapa. Itini to i Posong i, ngohe sa, ngohe sa, ngohe sa. Sa ngohe, ngohe sanay. Isa ira ko hatira radyo ma. 所以, naw ira ko kasasiromaroma no sowal na, itini kasasiroma no ngasaw a so'elinay a ma'orip kita saan. Dodoen no mita ko kasasiromaroma no kasasingasangasaw no 'orip nita ya, iraan ko so'elinay a mangodo ko cimacima a finacadan saan ko mako faloco'. Hatini ko no mako a pasowal ini kitanan. Aray. Amin. Hanta ci Akiyo singsi haw, mipaini nira. Sowal nano dafak kita tangasa anini, matengil ita, matapal ita. Sepat ko mako a panakes tona tayal anini. Sakacecay ya ci Yenso hananay. Ani icowaay to, ya sowal ya honi, tira Cilangasan hananay, ya Langasan. Ya sowal ni, ya, na manengneng san haw. Dato ko tinamo to ninian, itiya ho. Caay ho ka samoral kiya lotok. Saka koya a kaitira nangra haw. O matiraay saka ko taliyok nara saan. Ta, i, pa'ikes to nini a Taywan haw. Masamolaray to kira sera, salotok sato, salotok. Naw, ira ko cekiceki, ira ko tokosan, 就这个道理嘛。 Ato, iraay ko niya sowal. Roma sato haw, o niya ngasaw ita haw. Naw, nahoni, matateko, nahoni, malicinowas. Sato sowal kira i Singko haw. Tolo ko kasa Cilangasan kami saan. Ya roma sakacecay sakatosa, liyas sato, kami ato ra Cilangasan to saan. Ato koninian haw, o maan. Ya kadafo, ato monali' koya kadafo nira, mafolaw cangra haw, ta cima ko pikilapian. Rato ano pamatang, paloma, misanga' to loma' saan haw, ira i, ato ko tamdaw. Ta itira a mikilapi sa malahad, mato'as koninian a mikafitay. Ma'ikes to cangra haw, miliyas to cangra kira sa, aya, o monali' kami, o to'as ako sa, micidek to ka ci'icel to cingra. Sa, ano sa'osien koninian haw, o no cecayay haw to na pikafitan nira a miliyas, caay ka cima koninian. Ika ira ko mamang a remes nira kara sa, matateko cangra i sa'ayaw. O pino ka piliyas nangra, kacima to o sanay sa, malacecay cangra a miliyas. O roma sato haw, ya mosi hananay haw. Ano mama to ko pipanganan sa haw. O sowal, nai ta haw, tiraay. 好几代。 Ya 好几代 hanay to mamin, katapay ko anay tiya. Haw, saka, o ina, ko iranan, ano mama anini haw. Tayra si i mama iso, miala to mama, kora to kadafo, to fafahi, kora mama iso, aw, o ina ito, caay ka i mama iso, naan, o mama, o ina nira haw, ay, to ni a loma'. 所以, antara so, tara i kapekang sa, to o ina, o ina to kita, caay ka matiya o no loma' finacadan, aw, mama, satapang, mama, miala to fafahi kira, mita, ayaw, mafalifali sa niya, haw, ayaw, way to mitodongan, 所以我们普遍还是不是的。 Ano hanen ka sowal, o sakasepat i haw. Sowal to ni Akiyo a singsi, 很重要 to konini, 很重要 a cien ta itini i tilid haw. Ira ko poc hakiya, to nika matini ka masa'opo. Saka nanay, kita cifaloco', nanamen ta ko tilid, nanamen ta ko niserangawan ita, ta patayni han ta itini. Ita, ma, ci koninian a demak, sanay ko mako a pacay kitanan. Sa, palay han ako kita, o tayniay. Na, naway kamo a mimaanay a matini hakiya. Ira ko moradiway, ira ko pakimaday, kakomisal, koninian sa, to serangawan koninian. Halo kira pacay kitanan. Sisi. Ira ko patongal to pakayni o tilid no mita, o sowal no mita misaPangcahay. O sowal no singsi san, ko no Kaliponan kora ato sa singsi san. Ya, ayaw no mita ha ira ko hatini a isidan. Mafana'ay a misisit, mafana'ay a misisit, misolinga' kita sa a isidan, ira ko a isidan hananay. Malacecay to hatini, 厕所. Ira ko no mita misaPangcahay yo. 厕所 hani atoray. Taisian, tatayaan, 错. Masamaanay ko mita misaPangcahay? 那是很文艺啊。Masamaanay misa, tatahengan. Hengan, tatahengan. Na dodoen no mita ko no Lipon hakini. No dodoen no mita ko no Kowapin hakini sa. Nanay itini no to'as, iraay ko no to'as a sowal a cinglaw kami haw. Nanay kakaten no mita a paini. Aka to singsi hananay a isidan, 厕所 tatahengan, tara haw i tatahengan haw. Oway ko antoray, oway ko antoray, tatahengan. Adihay ko hatiraay a sowal no mita, o sowal no to'as kami haw. Nanay a mipalenak kita, palosiyang kita to wawa no mita, to hatiraay a 'orip no mita ko sapacahay. Hatini ko mako a paini aca to nafaloco'an no mako tayni a romi'ad. Aray. Aca to caka sowal to no Pangcah kami haw. Ma, aca. Na o Iwatan kako. Sa. O, sa. Ira no. Sa. Adihay to ko latira, minanamay ko kira kira sa to latira no sa. No ira taro ko sa haw. Kirami o no mako pihano pacakay ko to manga hano pacakay, no ira ko kafokilan no wawa kami a palita' han to ako, itini ako i 佛光大学 haw. Hatira no ira ko lima taliso'an to ako tira. Na awaay ko tihi ako matacaw to no Pangcah kira sa. Anini kami, aca caka sadak ko no nafaloco'an ako, o taneng ako to sowal no to'as ako anini. Pakamotoay kamo na. Aka to pasowal i kakakaw ci Hiro siyaw. Kira ka sapa i sopot a ciyaw to no Pangcah. Aka to hanen. Nokay kami, tatoy cira to Samokon. To Samokon i patekah kako na sa kira sa. Aray, aray ko. 谢谢老师。 Hay. 谢谢, ano ko kita o tayniay to, ato ya cafay to a pasifali haw, o roray namo, dapot han to ita anini, ikor, latek ira ho, madaho ho kamo, saka aka to ka kisang ko faloco', ira ko tahidang haw, ay, kanira sa ko harateng, ano ko kira, i aray to tamowanan. 谢谢 haw, ay, 谢谢。Ira i kafongoh na fafo ira. Setelen to. 学校账号。 那个已经没有了，帮我照一下这个。 你直接给我们吗？看得到吗？838封面。 我去确认。啊？你没有收到吗？ 我不是有给了吗？啊？我不是有给了吗？ 对，对，反正哪里 有啊？会给别人就糟了。对，等会给你打。